Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Mako dvbùshv̀ng mòngkà chuqtut shvngøtcì kèní tiqcé vshø̀mcì høq tashìlv́m wàí. Yesuí nø tiqcé vnyí pè svng ang yv́ng gø vtnà dangí vnyí gǿ vnyí gǿ dvzv́lòe. Mvmv́ng cv́ng kaq lúngdáng lv́m vmíng vkv́ng gø angí angmaq svng zíòe. Tvrà dvpvt dvrv̀ng wa mv-í nìnø mvzv́ng gø, tùngzv̀n gø, juqnv́m taq gv̀msùng gø, dvgá kapà gø mvlv́nglv́m angí angmaq svng dvkv́mòe. Hí shvnvm nø gweshì dv̀ng íe, ínìgø belaq vnyí dòng mvgwashìlv́m dvkv́mòe. Vrá angmaq svng kayv́ng ètuqv́mnøng nìgø, namaq kachø̀m svng ègongv́mnøng nì, nìnø wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte nø wechø̀m taq v́ldv̀ng èwànøng. Kayv́ng namaq svng mènàto vtnøng nø, namaq kàrì svng gø mètánøng we í nø, weyv́ng kèní èbúng daqnøng kvt angmaq svng vchaqlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt namaq hípvng vyøn we dvtø̀r dvshaqshì ránøng a lòe. Wekvt wepèla búngá mì nø nøt néngshì rà we mvshv́r dvshvngòe. Angmaqí cv́ng gø mème lùng bǿà nø, za we mème gǿ svng zv̀nlún yøtìí mvtnò nø dvbānāòe wae. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma, kàngpè Yesuí nø ang dvzv́rshú tiqcé vnyí pè svng ang yv́ng gø dv́ngí vnyí gǿ vnyí gǿ dvzv́lòe. Kàngpè Yesuí wamà mvrìng rvgaq vrv̀m di nø Gvray mòngkà shvngøtnò we, za we vsvngrì svng dvbānòe. Ang dvzv́rshú rì gø kàngpè Yesuí wàò we svng yà ngò nø cv̄nshì we kaq svng yv́ng lúnshìe. Wemèpvng nø vnyí gǿ vnyí gǿ dvzv́l bǿà we kaq svng shá lúnshìe. Vrá tvrà dvpvt dvrv̀ng wa mv-í nìnø mvzv́ng gø, tùngzv̀n gø, juqnv́m taq gv̀msùng gø, dvgá kapv̀n gø mvlv́nglv́m angí angmaq svng dvkv́mòe. Hí shvnvm nø gweshì dv̀ng íe wa nø, ínìgø belaq vnyí dòng mvgwashìlv́m dvkv́mòe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma, kàngpè Yesu ang vdèí wá pà ngò we dvbùshv̀ng dvyùrì svng té dvshvng núnlv́m dvpvt tiqchø̀m tiqrvp vsvng dø mvngūshì nø dvzaqshì dvzv́r we íe. Vrá angmaq svng kayv́ng ètuqv́mnøng nìgø, namaq kachø̀m svng ègongv́mnøng nì, nìnø wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte nø wechø̀m taq v́ldv̀ng èwànøng a lòe. Sasvna bv̀nlì wáshú shvngbe svng jàgø̀msùng dv́ngí zaqshutnvng dugv̀mzv̀r wa we, anà pàwà rì nvng wàlv́m mèdvdvm ni wa we íe. Inìnø kadø wàlv́m í ma wa nìnø, kàngpè Yesuò jv̀nglaq yà svng cv̀n døng we nø shvngbe mvdv̀m vpǿ vring we kaq svng dvtan bǿà we íe. Wedø í rvt Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvngò we jàò mamaq duro cønrì nø dvgám wv́ngzà rvgaq vrv̀m svng di nø shvngø̀mré dvpvt dvzaqshì we íe. Shàbín koqkv́m pè Francis í shø̀nò we nø, sasvna taq dvzaqshì we dang nø missionary dvzv́ngbø sasvnaò dvzv́rshúrì íe wa nø dvshvt we kaq svng gø shá lúnshìe. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesuí ang dvzv́rshúrì kaq svng dvzv́lò dø nøngmaq shvngbe gø Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng dvgá døku wàlv́m nø mvdaq. Wedø í rvt nøngmaq tiqrvp tiqchø̀m vsvngrì dø nøtkǿm nø dvzaqshìlv́m dvpvt kàngpè Yesuí dvkv́mò we kaq svng shvngbe nøt mvcø̀n kèní vtōì nø nøngmaq gø dvzaqshìlv́m wàí mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà